Imashinalla kanakupankichik mashikuna, tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Kay rikuchik antawashapi runa llaktakunapak kawsaymanta, Rafael Pérez Anrango. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentre muy bien. Soy Rafael Pérez Anrango, tras de TV. Kunanka Cotacachi kitipi kanakupanchik, kay puchukay hatun punlla Inti Raymi paktarishpa kakupan. Estamos en la ciudad de Cotacachi, queda en la provincia de Imbabura, del Ecuador para el mundo. Shinapacha kay Cotacachi kitipi, imashina kay Inti Raymi hatun punlla paktarishkamanta, tukuykunallata pakta pakta yalishpa kanakupashun. Esperamos que nos acompañe en este último día de la fiesta del sol. Anrabi llaktamanta tushuk mashikunami kapan, kikin takiwan tushushpa yalinakupan. La comunidad de Anrabi está presente aquí, así demostrando con su baile tradicional de fiesta del sol, Inti Raymi. ¡Vuelta, vuelta, vuelta, vuelta! Shinapacha kay Anrabi llaktamanta mashikuna, Inti Raymi puchukay hatun punlla kashkata paktachishpa kanakupan. Así es. La comunidad de Anrabi está gozando en este fiesta del sol Inti Raymi. Nuestra baile tradicional es en agradecimiento a la Achil Taytiku, que es Dios, Padre Sol, a la Madre Tierra, por haber dado muchos frutos. Ari, kay shina tushuykuna paktarishpa kanakupan, ashtawanpachakarin Achil Taytiku Pachakamak, Inti Tayta, Allpa Mama, kawsayta karashpa, sumak murukunata pukuchishkamanta raymitami paktarishpa kanakupan. Uchilla hatunkuna, kikin takikunawan, churukunawan, rundinkunawan, gaitakunawanpash. Anrabi llaktamanta mashikunami kapan. Esta es de la comunidad de Anrabi. Shinapachami kapan runa llaktakunapak kawsay. Kaypi rikushpaka Anrabi llaktamanta. Así es la vida de las comunidades. En este caso, la comunidad de Anrabi está degustando de su cultura. Anrabi llaktamanta capitán mashikuta charipanchik ñawpaman apashpa tushuchikta. Ima shuti kapanki? José Guaychico. Ari, imamanta kay raymita paktachinakupankichik? Ñukanchikka wata wata kushikuymanta Allpa Mama ñukanchikpak kay shina Allpa Mama kushka kan tukuylla, tukuylla kay frutata, nachu, como tukuy, tukuy frutakunata. Kaypika Dioslepagui nipani, kay wataka tukuylla pakta yalinakupanchik. May llaktapi tukurashpash pakta yalipashunchik, como organización, como cantón Cotacachi, como Anrabi, ñuka nipani, kaypika kay fiestaka ñukanchikpak karikunapak punllapi kan. Domingo Aurelio, wakinpika, wakinpika nishachari sololla tiyakusha wasipi, pero shinapash ñukanchikka kaypimi kanchik. Pakta yallinkapa, Pachamamata Dios le pague nishpa nachu, Inti Tayta, wayrapash compañan, shina kashpaka, como Anrabí, tukuylla llaktata ñuka nipani, allikuman yallipashunchik, kay fiestaka watapi chayamun ñukanchikpa nachu. Ama chaytaka pipash pantashpa, igualkuman hakupashun nishpa mañani, kikintapash saludapani, ñukapa llaktami kan Anrabí. Kay kashpaka ñuka mañapani tukuyllata ninkapa, kunanmantaka ushashpa ripash como Anrabí. Ama raymikuna chinkarichinchu, kashna rikuchinakupankichik. Ñukanchikka mana shuk wawakunapalla kanchu, ñukanchikka punllan punllan wawakunapa, warmi tiyakunapa, kayka ñukanchik kawsay vidama kan. Mana ñukanchikpa kanchu shuk punlla kunan kaya na. Kayka watan watan quedachun. Kayka más bien kanmi como tradición intercultural pueblo kichwa de Imbabura. ¡Viva Imbabura! Pagui, chay kashkamanta saludapani tukuylla kay llakta entero, maypi rikuk tukuylla provincia de Imbabura, tukuylla kay Ecuador internacional que nos ven. Un saludo, un abrazo fuerte, así para los Imbabura. Luego un saludo especial, tal vez ustedes piensan que nosotros somos chumados, no. Es tradición cultural, nuestra tradición de cultural, pueblo kichwa de Imbabura. Pueblo kichwa de Imbabura, como somos indígenas, festejamos por la salud de la madre tierra, lo que nos da el año por el año, mes por mes, nuestro producto como alberja, papas, frijol, todo, todo. Hace años nosotros hemos venido, nosotros alimentando con esa fuerza mismo para salir hacia futuro, pensando que esta fiesta no es para uno, para dos. Esta fiesta es despertar internacional como pueblo kichwa Imbabura. ¡Viva Anrabí! ¡Viva pueblo kichwa de Imbabura! Chashnami kan, chaymanta ñuka saludakupani rikuk uyak mashikunaman, kaykutaka pushashpa ripashun, ashtawan ashtawan ñukaman nachu, ñukanchikka mana shamushkanchikchu shuk makanakuy yuyaywan, imatapish bulla maskana yuyaywan mana, ñukanchikka solamente festejanchik lo que es nuestra tradición cultural de pueblo kichwa de aquí de Cotacachi, carajo. Dios le pague. Chayta ashtawan ñawpashpa, shinchiyachishpa ripasha nishpa mañani. Dios le pague. A usted también darle un abrazo fuerte, darle un saludo especial para toda la gente linda, provincia de Imbabura, para que nos miren. Esa es fiesta de Imbabura. Esa es cultura, tradición de nuestro pueblo kichwa de Imbabura. ¡Viva Anrabí, carajo! Ari, chayshinapacha kay Anrabí llaktapi tushukkunata ñawpaman rikuk mashiwan rimarishpa kanakupashkanchik. Ari, tukuylla uyashka mashikuna, Inti Raymipi kawsanakupanchik. Ari, kay raymika yupaychashpa kapan, tukuy murukunata pukuchishpa karakupashkamanta, Achil Taytiku, Inti Tayta, Allpa Mama. Fue las palabras capitán de la comunidad de Anrabí, lo que manifestó, porque lo que está celebrando en esta fiesta del sol, Inti Raymi. Yupaychanchik mashikuna, ñukanchikwan paktalla kapashkamanta, kay rikuchik antapi Runa Llaktakunapak Kawsaymi kapan. Kaypi kikinkunata yanapak Rafael Pérez Anrango. Bueno, nos despedimos, que pase muy bien. Quien les habla, Rafael Pérez Anrango. Hasta pronto, que pase muy bien.